Ullumikkut ulloq tassaavoq tuberkulosimut ulloritinneqartoq. Nappaat nunatsinni ukiorpassuarni atugaavoq. Nappaammulli inuit ilisimasaat killeqarpoq. Nej, uanilak. Naluarput. Naluara. Ja. Kisianni toqusoqartarunarpoq nappaat sunaana. Tallimanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Napparsimasut ataasiakkaat katsorsartinnerani cannabis nakorsaatitut atorneqarsinnaanissaa akuerineqarpoq. Nunatsinni perulullutik napparsimasunut cannabis nakorsaatitut ullumikkumiit kuseriaatitut iisartagatulluunniit immikkut ittumik tunniussisinnaanermut akuersissutigineqarsinnaalerpoq. Cannabisit nakorsamit tunniunneqarsinnaasut sklerosimik nappaateqartunut anniarnaveersaatitut atorneqarsinnaapput aammalu assersuutigalugu kemoterapeertinnermi saniatigut sunniutaasunut nipaallisaaniarnermi. Cannabis nakorsaatitut atornissaanut qinnuteqaat nunap immikkoortuani nakorsamiit immersorneqartassaaq imaluunniit Dronning Ingridip napparsimavissuani immikkoortortami nakorsaanermiit suliarineqartassalluni. Innersuussinerit nakorsaatit pillugit ataatsimiititaliamut aalajangigassatut ingerlateqqinneqartassapput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Hoi. Suut tunngavigalugit cannabis nakorsaatitut, qanormaa, nunatsinni atorneqarsinnaalernissaa akueriviuk? Tassa nakorsaatit pillugit ataatsimiititaliaqarpoq, taassuma komitép aalajangertarpaa nunatsinni nakorsaatit suut atorneqartussaasut. Taakkua namminneq nalilersuisarput. Taamaammat taakkua akuersineratigut massakkut periarfissanngormat uanga nuannaarutigivara. Aarleqqutigineqarsinnaanngilaq nakorsaatitut atorneqalerpat atornerluisoqalersinnaanissaa? Naamik, aarleqqutiginngilara aamma pissutigalugu sukannertorujussuarmik malitassaqassapput, inummut ataatsimut taakkua innersuunneqartartussaapput. Ima amerlasuullutik aamma pigineqarnavianngillat, taamaammat nakorsaanerminngaanniit aammalu tassunga ataatsimiititaliamut innersuussutigineqartarpoq uuma inuup atornissaanut akuersissutsimik qinullutik. Taamaakkami inummut pineqartumut tunniunneqartassaaq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Nunatsinni amerlasuusugut annerusumik minnerusumilluunniit tarnimikkut napparsimasumik nalunngisaqassaagut. Taakkununngalu qanigisaasut aamma tassaapput sunnerneqartartut. Ataguli siullermik nunatsinni inuttunngitsumi qanoq amerlatigisut tarnimikkut napparsimasuusut takoqqaalaariartigu. Nunatsinni tarnikkut nappaatillit 1 procenti marlullu missaanniittut tarnimikkut napparsimasuupput. Tassa inuit 900 missaanniittut nunarput tamakkerlugu napparsimasuullutik. Ukiunili kingullerni tallimani tarnimikkut napparsimasut paasineqartartut amerlassusaat nikerarpallaarsimanngikkaluartoq, taamaattoq unitsinneqartartut innersuunneqartartullu amerleriaateqalaarsimapput. Jamen sådan, hvis man ser på udviklingen, så har antallet af personer, som får en psykisk sygdom, er ikke sådan voldsomt. Tarnikkut napparsimasut amerlassusaat qiviaraanni napparsimasut amerliartorujussuanngillat. Taamaattorli amerliartulaartutut oqaatigineqarsinnaasut tassaapput tarnimikkut napparsimasutut unitsinneqarsimasut. Sinerissamiittut qarasaasiaq atorlugu katsorsarneqartartut aamma tarnimikkut napparsimasut uninngasarfiinnut innersuunneqarsimasut. Bliver henvist til psykiatrien er stigende. Tarnikkut nappaatit pillugit ataatsimeersuarneq inuit 100 sinnilaarlugit peqataaffigisaat ippassaq naammassineqarpoq. Taakkununngalu peqataasunut ilaapput tarnikkut napparsimasunut qanigisaasut. Ukiunili arlalinngortuni qanigisaasut saaffissaaleqisarsimasut peqataasut ilaata oqaatigaa. Både indlagte patienter via dagpatienter. Tarnimikkut napparsimasumut qanigisaalluni imaannaaneq ajorpoq. Unammillertarnarnikooqaaq aamma suli unammillernartarpoq. Hans Bromastedt 23-nik ukioqarpoq. Arnaatalu isummakkut nikerartumik nappaateqarnera 2003-mi paasineqarpoq. Hans taamani qulingiluanik ukioqarpoq. Taamani meeqqanik atuarfiani oqaloqatiginnilaaginnarni ataasiarluni marloriaq. Iluaqutaanngipajaartut uanga nalilernikuuakka. Peroornerullunili arnami nappaataata malunnarsineruffiata nalaani pissutsit allanngorpallaarsimanngillat. Utersaaqqippat ukioq ingerlalaareertut imaattoq. Aamma saaffissaq suli ima iluaallassimanngitsoq imaluunniit saaffissat amerlateriarsimanngitsut. Paquminartutut paatsoornerillu arlallit nalaattartut. Aammali tarnimikkut napparsimasut aamma qanigisaasut sullinneqarneranni oqaatsit aporfiusinnaapput. Tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffianni Sugisami siulittaasoq Qanoruumi pingasunngormat ima oqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi saaffiginnittarnermi ajornartorsiutaasinnaasoq soorlu assersuutigalugu oqaatsit atugaasartut nappaateqartup oqaasii taavalu sullissisussap oqaasii assigiinngittarmata taanna unamminartuusinnaavoq. Maanilu ataatsimeersuarnermi suliniutissanik ersarissunik tusarnissaq neriuutigineqarluni. Siunissami ukua nappaatit pillugit suliniarneq pisortatigoortoq taavalu aamma peqqinnissaqarfiup tungaaniit ingerlanneqarniartut tulleriissaarneri suunersut tusagaqarfigissallugit. Qanigisaasorlumi aamma sullissinermi pitsanngorsaatissanik ujartuivoq. Tassa neriuppunga taakkua saaffissaasut taavalu periarfissat ersarinnerusumik siammarsartinneqarnerumaartut. Paasissutissat qanigisaasunut tassa takusariaannanngorumaartut. Nalinginnaasuutinissaa qulakkiissaaq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qanigisaasut saaffissaqartinneruniarlugit ikiorsinnaaneruniarlugillu suut iliuuseriniarpigit? Tassa qaammarsaaneq annertunerusoq inuiaqatigiinni paasissutissiitigutiginissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Ilisimassagatsigu aamma tarnimikkut napparsimanerit assigiinngitsorujussuupput, siammasittorujussuupput, oqarsinnaaguma nalinginnaasumik qasusoornerminngaanniit, qasusoorneq taanna imminut aamma annertusinnaasorujussuusoq nalunngilara. Tassanngaanniit ila aaqqissinnaallutillu. Taava kisianni aamma inoqateqarpugut allatut ajornartumik inuunertik tamaat taamatut napparsimallutik ingerlasut. Taamaammat paasissutissat annertunerusut inuiaqatigiinnut tunniukkusunnartorujussuupput. Tarnikkut napparsimasut pillugit ataatsimeersuarnermi pingaarnertut suut anguniarneqarpat? Tassa siunissamut qanoq pitsanngorsaanissarput, iliuusissagut siunissami taakkua nammineq ulluinnarni atukkatik aallaavigalugit aamma sulisuusugut, sinerissaminngaanniit sulisuusugut taakkua innersuussaqarput, taakkulu pissangagivakka aammalu malinnissaat kissaatiginarlutillu. Siunissaq eqqaariarakku siunissami suut sulissutiginiarpisigit? Tassa paasissutissiinerit taavalu aamma taakkartorneqartut soorlu angajoqqaaqartut, meeqqat aamma nalaataqartarput, aamma taakkua ernumasarput angajoqqaami nappaataanut tunngatillugu, taakkua aamma iliuuseqarfiginissaat pingaaruteqartorujussuupput. Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Illillu. Suliffinnik nussuineq milliardit affaanik akeqarsinnaavoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffiit 600 pallillugit Nuummiit illoqarfinnut allanut nuunneqassasut Naalakkersuisut kissaatigaat. Naalakkersuisut suliffinnik nussuinissamik eqqarsaateqarnerat Qaasuitsup Qeqqatalu Kommuniani Kommunilu Kujallermik isumaqatigiissuteqarneranik aallaaveqarpoq. Sulisut nuuttut tamarmik immikkut 100.000 koruuninik ajunngitsorsiassaqassapput. Suliffinnilli nussuinermik sulisut sisamararterutaannaat nooqataarusussasut naatsorsuutigineqarpoq. Sulisorlu nuukkusunngikkuni soraarnermini ukiup affaani akissarsiassami amerlaqataanik ajunngitsorsiassaqassaaq. Nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik siuartinnissaa eqqaamagiuk aasalerpormi. Kitaani Tasiilamilu arfininngorpat marsip 25-ani unnukkut nalunaaqutaq qulinngorpat akunnermik ataatsimik siuartinneqassaaq. Tassa unnukkut aqqaninngorlugu siuartinneqassalluni. Ittoqqortoormiinilu sapaatiuppat marsip 26-ani unnuap qeqqanut akunnermik ataatsimik siuartillugu ataatsinut inissinneqassaaq. Ullumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu tuberkulosimut ullorititaq. Nunatsinnilu sakialluttut ukiuni kingullerni ikiliartoraluartut suli sakialluttoqarpoq. Sakialluttut kommunini siorna nalunaarsorneqarsimasut imaapput: Kommuneqarfik Sermersuumi 33, Kommune Kujallermi 13, Qaasuitsup Kommuniani qulingiluat, Qeqqatalu Kommuniani tallimat. Tassa nunatsinni sakialluttut katillugit 61-iullutik. Nunarsuaq tamakkerlugu tuberkulosimut ulloritinneqartumut atatillugu inuit nappaammut ersiutaasartut ilisimaneraat paasiniarparput ilisimasaallumi killeqarput. Nuuk Centerimi inuit ualigaa naapitagut nappaammut tuberkulosimut ersiutaasartut ilisimaneraat aperivagut, imalu akipput. Naluakka kisianni tusallatsiaannartarpakka soorlu radiomi kiagorujuttartut unnuami quersukulullutillu. Taakku kisiisa nalunngilakka. Nej, uanga naluarput. Naluara. Ja. Kisianni toqusoqartarunarpoq nappaat sunaana. Tassa ilisarnaatigivai quersukulunnerit, kiakkertarnerit, tamakku ersiutaasartut aallarniutaallutik tuberkulosimut. Imaluunniit ilisimasaqarfigivallaanngilakka, tusartarpakka soorlu tuberkuloselersimagaanni quersorluni aatsalimmik qisernerit tamakku. Kisianni imatut annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilara. Ullaaq radiokkut tusaagakku eqqaalerpara kikkulluunniit eqqugaasinnaasut. Nappaat tuberkulosi nunatsinni akiorneqassappat innuttaasut nappaammut ersiutaasartut ilisimasariaqaraat nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit nalilipput. Tuberkulosi qangarsuaaniilli nappaatigineqalerpoq, quersukulunneq aamma sanigorneq tuberkulosernermut ersiutaasartut ilagaat. Ullumi ulloq malunnartinniarlugu Nuuk Centerimi tuberkulosi pillugu paasititsiniaasut naapippagut. Anersaartornitsigut aatsaat isersinnaavugut TB uagut. Eleonora Carlsen tuberkulosi pillugu nassuiaaleruttorpoq. Nappaammimmi tunillatsissanngikkutta immitsinnut paarisariaqarpugut eqqiluisaarlutalu. Taavalu pingaaruteqarnerpaaq quersoraanni. Taamatut quersortaratta. Errortortuarnissaq. Taavalu nuakkaanni quersorluni soorlu. Taanna atornissaa. Arraa allamut saallutit quersulaarit. Quersoraanni qanoq pisoqartarnersoq misissornikuuiuk? Suulli uku tuberkulosernermut ersiutaasartut? Ersiutaasinnaasut ilaat aaku puuarsikkormiunit takutinneqartut. Quersukulunneq, aatsalimmik qiserneq, sanigorneq, nererusussuseqannginneq, pisulaarlunilu qasujaneq, aamma sinnarlulluni unnuakkut kiagorujussuarneq. Bakteriat najuussorukkit taava napparsimalissaaq. Imaassinnaavoq. Bakteriat timip illersuutaata ilaanni akiorsinnaasarpai. Tuberkulosi pinaveersaartinniaraanni aamma ini saaguerlugu akulikitsumik silaannarissarneqartarnissaa pingaaruteqarpoq. Timilli illersuutaata akiorsinnaajunnaarlugit bakteriat amerliartulersinnaapput. TB bakteriat pujoralattut oqitsigigami. Maaniittarami sivisoorujussuarmik, timmeralaarsinnaagami inip iluani tiimerparujussuit. Tuberkulosernerlunilu ernumasoqassappat nakorsamut piaartumik saaffiginnittoqassaaq. TB arlaat taakkualu ersiutit arlaat pigalugit, imaluunniit arlallit pigalugit, nakorsiarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq misissortilluni ilumut TB-qalersimannginnerluni qulakkeerniarlugu. Tuberkulosi pillugu paasisaqarnerorusukkaanni nittartagaq tuberkulosi.gl alakkarneqarsinnaavoq. Londonimi pingasunngormat saassussisoqareersorlu sumiiffiit arfinillit politiinit sukumiisumik misissuiffigineqartut dr.dk allappoq. Inuit arfineq-pingasut saassussinissamut pilersaaruteqarsimasutut pasineqartut politiinit tigummigallarneqarput. Londonimili saassussinermut attuumassuteqarnersut politiinit ilisimaneqanngitsoq Reuters ilisimatitsivoq. Londonimi saassussisoq angut 52-inik ukiulik kisimiilluni saassussinissamik pilersaarusiorlunilu saassussisimasoq politiinit ilimagineqarpoq. Saassussisup biilerluni ikaartarfimmi Westminster Bridgemi inuit aportaarlugit aqqusaalatarinnippoq. Tamannalu pereermat politeeq savimmik kapillugu toquppaa, kinguninngua angut 52-inik ukiulik aallaaneqarluni toqunneqarpoq. Perup avannaani siallerujussuarnerata kingorna qarsutsinersuaqarmat inuit 79-inik ikinnerunngitsut toqupput. Qarsutsineqarnerani angerlarsimaffiit 145.000-it inuillu 665.000-it eqqugaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taavalu allarluinnarmut. Løveq piaraq una Ukrainemut anngiortumik eqquteriarneqaraluartoq Ukrainemi akitsuuserisunit illoqarfimmi Odessami pingasunngormat siumorneqarpoq. Løveq lastbiilip iluaniittoq akitsuuserisunit nassaarineqarpoq. Lastbiilimi papikuujut 2245 qitsuillu sisamat Tyrkiamiit Ukrainemut eqqunneqarnissamut akuerisaanikut akornannut ilillugu løveq assartorneqarpoq. Løveq anngiortumik eqquteriarneqartoq Odessap uumasuusivissualiaanneqartoq AP ilisimatitsivoq. Nunani allaniit nunatsinnut. Ullut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata Avannaata Qimussersuartoqarnissaa Aasianni pissaaq. Ullunilu makkunani unammiat siulliit meeqqat inersimasullu illoqarfimmut unammiffiusussamut tikeralereerput. Sukkaniuttussat aaqqissuisussallu piareersartut takusarpagut. Qeqertarsuarmiut qimmiminnik nerisitsiartortut tikippagut. Ataasiaannarpaatigut Qeqertarsuarmiit qimussit arfinillit meeqqat tallimanik ataatsimik ilalerlugu. Maanga tikippugut qimminerisassaa piareeqqasoq taamaallaat aaqqissuisoq maannaassigami. Sila sapaatip akunnerani uani perloqattaarmat timmisartut tikinngitsooqattaarnerini sukkaniuttussat apuussornerit aamma kinguaattoorfiupput. Taamaakkaluartorli. Ippassaq Sisimiormiut tikipput inersimasut angutit. Taava aamma Qeqertarsuarmiut tikipput. Taava aamma Saqqaq Qeqertaq tikippoq. Tassa pokalit, pokalit. Takku tamarmik qannalu. Peqatigiiffiit suleqatiserineqarsimapput sukkaniuffissarlu piareerneqareernikuusoq oqaatigaa. Inuppaalussuupput immaqa 50 missaanooq 50 sinneqarput suleqatigut tamaasa ataatsimut katillugit. Aallarfissaat taama piareeqqapput taamaallaat aallarnissaanut, tikiffiup takassuma piorsarnissaa ulloq taanna nallerpat kisinngortipajaarput. Aaqqissuisullumi neriuutigaat suna tamarmi ajunngitsumik ingerlajumaartoq. Tassa ikiortigissaaratta taama neriuppugut pisussaq naammaginartumik tunniussinnaassallutigu, naammassisinnaassallutigu. Unammiallumi aamma piareersarsimapput. Suu, tassa uanga januaarimi aallartippakka nutaraatikka. Taavalu pingasunik arlaaguutuuteqarlunga sinneri nutaraagami. Avannaata Qimussersuanut aatsaat peqataaqqaalerluni qanormita ippa? Naamik pissangavallaannginnama kia qilanaarpunga akuusussaagama nuannarigakku. Taanna imaat qimussertarneq nuannarigakku qilanaarutigeqaara akuulerama Avannaata Qimussersuanut. Avannaata Qimussersuani ukioq manna sukkaniuteqataasussani inersimasuni 38 peqataassapput, meeqqanilu 26. Meeqqat marsip 29-ani 7 kilometeri unammiffigisussaavaat. Inersimasullu aprilip aallaqqaataani 40 kilometerisut takitigisoq qimusserfigissallugu. Taavalu Qaqortumi qineqqusaartitsinissaq pillugu paasissutissaagut. Qaqortumi innuttaasunik arfininngorpat nalunaaqutaq marlunut ataatsimiititsinissaq angallannerup ulluni kingullerni unammillernarsimanera peqqutigalugu atortullu tikinngitsoorsimaneri pillugu nalunaaqutaq marluniit nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut kinguartinneqartoq KNR ilisimatitsivoq, tassa unnukkut arfineq-pingasoqeqqa. Qallunaatut innuttaasunik ataatsimiisitsineq nalunaaqutaq unnukkut qulinut tanneq qulingiluat aallakaatinneqassalluni. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.